Mapapadapit ining istorya sa tulong mag-aramiga. Si Dolores, si Marites, tapos si Manay mong Corazon. Ang tulong ini, sarong beses, naglalakaw-lakaw da sina sa gilid kan tinampo. Naagihan da kan tulong ini, mga tugang, su sarong parot, gamgam, sa poon kang kahoy, ano, kahoy na Palo Maria, mga tugang, na aranit. Tapos, ang kataed kan kahoy na Palo Maria, may kalunggay, mga tugang, ano, na paraksit. Ang parot baga na gamgam, nagtataram baga yan, ano, nagtataram baga ang parot na gamgam ning kunyan. Pugi! Pugi! Ngunyan, kang yaon na da duman sa tangod kang parot, bigla daang tuminaram so parot. Pink, blue, pula. Ngunyan, si Dolores, si Marites, tapos si Manay mong Corazon, nagngalas da. Sabi ni Manay Dolores, "Garo ngayan, madi, nahulaan so sulot tang kalson, ah. Garo ining parot na ini, apwera sa matalino na nakakataram, garo an mata kaini may X-ray." May X-ray. Nahulaan da so kolor kan mga sulot na kalson kaso tulong mag-aramiga. Kinaumagahan da, tinisting giraray ninda. Ano daw ngayon, madi, kun sa aga, tistingon ta giraray. Gamgam na ini kung talagang matalino ini. Maagi giraray kita duman, ano? Ang susuluton ko na, madi, kalson kulay puti. Pag-agi talaga ninda duman sa tangod kaso gamgam na parot, kumurahaw da so parot, mga tugang. Kuminurahaw da ning puti. Ito. No, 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 no. Wala, nahulaan ba? Nahuhulaan kaso, matibay. Sabi ni Manay Marites, talagang matalino. Matalino ining gamgam na ini. Sa aga, titistingon ta giraray kung talagang matalino. Tuministing da pagkaaga so tulong mag-aramiga, nag-agi giraray duman sa may tungod kan parot, mga tugang, mayo na dang sulot na kalson. Beat nuts, Mister Meth. Kinaumagahan, mag-agi giraray duman so tulong mag-aramiga, mayo nang sulot na kalson, nakapuro bestida sana. Kumurahaw naman da so parot. No. Sabi kan parot, "Kulot, panot, gatok." Nahulaan, nahulaan, kulot, panot, gatok. Maray nganita, kinurahaw kaso parot, kulot, panot, gatok. E, paano kung kuminurahaw ito ning pasit? Thank you so much kay Winston Bigueras sa pagpadara kan istorya sa Facebook. Pagiromdom, ini po istorya sana, kathang isip, imbento. Ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyayari o pangaran, dai nangangahulugan na totoo kun may kaparehas. Ini po imbento sana, dai po sinasadya. Alright?